Nang Topa nong pai dia ci. Sa nong khol kei ci uh le hong pai lo ding. Sa khol lo peuhmah na khua hong pai lo ding ka cih le pen, tawmte bel Topa i ta sa mawkmawk khol kei ni ci. A lu vive. Bawng lu tawh, lawi lu tawh, vok lu. Sa lo khempeuh na lu vive. Naupangten Topa aw, kong sa kheuh nuam kong ci. Amau muhna sa lu teng pai ni ci na hi thei lo. Nuam a ngei, nuam a ngei ci lungsim taka. Nu, a lu nong khol san tawi khat kong khol ci. Amau long kipat kisa a makaite a siate khong motorcycle nuam puan. Topa a lu hong puak. Ei keng ci di nai nuam a ko. Ei sum ziang pa lai lo. A hoih ei, hoih ei ci pong mawk. Nu e mam pong mawk. I lungsim takin a. Ai siu te maw. Thei leu tin tua sawng. Tua lu ngei ngai sangin a sungkua a limci teng tawi khat hong luh zomah ding hi ve. Ai siu te te. Amau benin hong bai kha lai Topa. A lu na kheuh khit teh na suang in aw ci. Nak suan kei lo mahmah na ve. A kheuhna dong nawngkai mahmah kisa dan thawm hi pai. Wan na na kisa dan hi pah. Aw. Tua salu vive, salu vive. Khanglui ten salu deih se ve. Tulai hun salu kideih nawn lo. Kheuak luai ven mah tua. Pawlkhat bang kikheu zo lo in. Huam in ah. Haka lai. Sana pangte bawng lu khat vei leisak. Bawng lu khat vei leisak in ah. Bawng sana pang 20 val khawng lei tete. Belpi to wi lo ce sana ne. Nen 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 a lua keu keu. A man takte a kham takte a na kawn ne li khan om. A sau kham khin a kham khin te li keu khan ni. Sa kong ven toi. Aw, a lu tua kan lu hi. Tuni na leitung mihingte lu lawmlawm a ngen ngam uh hi. Ganhing lu ka nget bek zong kisik a sa, a sa ka nget lo. No mai a, kung khula. Maku Lai Siangtho lian 6 sungah bang na ci hiam? Herod kumpipan pawi bawlin nungak khat hong kivei dangdang, hong kivei dangdangin. Aw, muh loh ding teng lak kuaukuau zen, lak kuaukuau zen, nek lo khat ni lo tua. Tua le Herod kumpipan bang na deih hiam, na deih peuh gen. Elia ngai ve. Ka gam phallang khat zong hong pia ding ci mawk ahi ve. Pasalte zong lawmlawm mah tu. Tua ka khat vei nih vei mun gam phallang piak pah ding lawm. Pasalte gina lo dan a gen nuam kai. Ka ci ta pasalte ngong ko vi lo. Ei pawl a ci sam kai aw. He tua pen a tua numei hong a lam a muh manin ka gam phallang nangawn hong pia ning. Ci pah lawmlawm, ci pah lawmlawm. Tua ahih manin a pasalten tua kam a ciam manin a numei nu in, numei zong in tua ahih leh na gam phallang hong pia pah o ci bek le hi ve. Ama neih loh khat. A kisam lo penpen a inn zongah a sa a nek theih loh. Zawhang lutang deih ing ci lawmlawm. Tua ahih manin hih tu pen tuni-in a kong ten hi. Khampat-aten salu hong puak ka lungdam le ka lungdam lo a kikim bang. No tu na hi-ah mi lung mi lutang ngen ding i om diam? Lai Siangtho sia lawmlawm. Pasal takpi mate lawmlawm. A gam phallang te Zawhang lutang ngawng tan liang ci lai ding. Numeite bangin lawmlawm aw hi tua numei seuhai tak hi. Bang numei la dawi nupi hiam. Lutang ngen lawmlawm nek ding lah hi lo. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh a sanggam a mudahte in mi thatte ahi hi ci. A sanggam mudahte in mi thatte ahi hi. Na hiam cih leh i biakna hong susia bek tham loin amaute in a gamtat uh ngot mahmah. Sih ding lau lo mawk ahih ciangin ah a lungkim kei leh khuttum bek hi loin thah ding lau lo ahih ciangin ah kilau mahmah, kilau mahmah. Ni Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh a sanggam nu a sanggam pa a mudahte mi that ahi hi. Pasian mai-ah mi that ahi hi. A ngawng mi tampi takte ei Zomite lakah Pasian nasem cin keu bang, kei bang Pasian nasem ci. Kei bel Pasian nasem ka kicihsak Pasian thugen ut zaw hi. Note a sem mate, ko a gen. Ta pastor te khong a gol thei thei te, i Pasian nasem te, nasem ve lo. Kote bawl a sem hi lo, a gen pawl bek. Huih thau pawl bek ahi ve. A sem note nei ve ko. I mi Zopa mahmah zong a man lo kei. Pasian nasem teng pai ni ngai cin, nasem kei ei hi teng a huih thau. A Pasian thugen, an lim tui lim teng a ne, a zuau kawikawi teng. A Pasian nasem teng, Pasian thugen teng, a Pasian nasem teng. Ei, tuna min Pasian thu gen nawn lo. Khatin thu hong gen le, khatin kei pen doctor ing, khatin reverend ing, ko pawlpi pen, ko pawl pen, nang pawl, ko pawl ci pan. Gen huai nawn peuhmah lo. Pasian thugen ing ci, ko pawl pen, ci leuleu. Nang Pasian thugen hi lo, pawl thugen na hi ve. Kei tuni RC thugen hi lo, Pasian thu kei gen. RC ko pawlte, ko pawl thugen hi lo, Pasian pa thu a gen. Pasian nasem ci a pawlpi thu bek gen ta pai. Mi pawl gen suk gen to, ama pawl phat zel. Mi pawl gen se zel, ama pawl phat zel. Pasian nasem ki koi a, Pasian hong nasem bek ta. A pawl nasem ahi bek. Ka heh lua bek ta. Lawm, lawm. Ka sa ka u te nong ho a, tua ka sanggam pa si ni te tua nong tun pa. A vui khit te nong pa. Na bang na deih na hiam. Lawmte nang, na duh na deih hi a na nek hi a, a sih ciangin a nai lap lo. Vui khit ciang tung panpan ci. He, hi thim mi thei lo man ve, khen khat ve ve ka ngaihsut khawm. A bil khawng a nuai khawng, a bil khawng a nuai khawng bel thei lo hi gen dan. A Lai Siangtho sungah maw. Topa Jesu si kei, si kei. Vui khin si kei ci bang om peuhmah ding maw? A si lopi kivui ding maw mah tu? A nungta ding hi, tek ai a nungta. A nuntaktak in kiho si kivui nawn ve. Aw, Pasian i cih pan gen, gen, gen. Lazaru hanah va pai. Lazaru tho vo, tho vo lawm. Tho lian. Ka lai sai mi khempeuh, ka lai, ka lai, ko lampa bai, ka dei, ka dei, aw, ka dei. Tana pang tho ngiang ua ka dei. Tua tang tho ya ci, a gam buppi ah kiza. A kiza te a heh masa pen kua. Lai Siangtho en lo, Lai Siangtho en lo. Ei, Lai Siangtho thei lo, um lo, a kipilsak vive. I zui om lo, a pil kidem, a hoih kidem ngei lo. Thupha bawl kidem nuam lo, a aw ngei kidem. Na aw ngei lo pule dim nau, laka lu le si na aw ngei lo. Lasipika kisam lo. Aw, tua a bang na ci hiam te. A heh masa pen kua. Siampi liante Lazaru thah dingin a sawm hi. Mi mawkmawk hi lo, siampi liante, siampi menmente lo. Hi ka gei a pa bang pa lo dia ve. Hi lo vel lo. A liante ngai ka ki lo. Siampi liante in Topa Jesu na thawhsak. A nu sanggamte Maria le Martha te ka pa si. Topa aw, nang mahmah, nang a simsim le tho le tho le. U, mi nuam lua kisa. Halleluia, halleluia ci ni. Mi ong cia cia nuam a si le. Siampi liante mu mu to kha mu to. Nap nem nap tem ka ka ni. Ko ya mi ko ya ko kim cia nuam a si le. That ding, that ding. A sian nak kisen ka i ci la. Sumpi teng a lum a daina a ne tum hi lai. A kawngkhak teng zong mi kawngkhak sa gol zaw hi lai. Bangmah na sem lo a mi sum mei kongte sum teng ne. A hoih bek nuam a ngei cihpih bek na hi ve in ci. That ding hi lai. Topa Jesu na sina ngam thosak. Amat tua Topa that ding in ci lo. Leitung lungsim mihing lungsim te ka hi. Tuni tuan siampi pan thah kik in a delh leh. Johan lutang ngen nute tangthu i et ciang. Ei Zomi ten. Pasian Jesu Pasian a biate i hi hi. Pasian a muangte i hi hi. Topa na sih ma-in ah. Pa aw, amaute mawhna na maisak in. Teci pangin lawsipika thuak 70 ton aw thangin. Thupha a kingah ding tua nuntak hang ahi. Tua man Pasian tate i cihna. Gitlohna le ngian nuam ngian san tawh nuntak ding hi lo. Hoihna, phatna, cinna, siamna tawh nuntak ding hi. Ki-it kilemna tawh nungta in, kideidanna om lo, numei pasal hi lo, nang tua pawl tua pawl hi lo, ka mi hi ve aw, ka ngai hi ve, ka it hi ve, cih bek bekin ngaihsun. Siatnate mu loin, hoih lohnate mu loin, hoihna phatnate mu-in, Topa min tawh na khempeuh tawh mawhmaisakna le hoihnate tawh a gualzo ding Topa mimal khat ciat tungah lungsim hoih lungsim pha pia ta hen.